Juo, mun lean guldalan dološ antropologa báttiid, dat leat bádden dološ sámi hortiid dalle dolin, ja lea dat hui, hui fiinna jietna, somá guldalit go cillet dat sámi hortit ja riidalit ja maid vel barget. No, muhto ii leat dál dan birra sáhka. Sámi unboxingis mii galgat juoga geahččat. Juoga, maid mun lean goit mánnávuođa rájes gullan ahte diet lea buorre diŋga. Juo, na, buorre beaivi, mun lean dáppe. Na, mii galgat juoga geahčastit, maid mun lean goit mánnán álo gullan ahte, gullo, ale die gille bálkestit, diet lea hui buorre diŋga. Diet sáhttá boahtit veahá mii. Buorre diŋga diet. Ale gille bálkestit dien. Dan mun lean juohke beaivvi beassan gullat. Mii de vallii ja makkár dat maha, mii das vallii leimmet, dat lei dat nu ahte dan ii ožžon bálkestit vaikko mii lei. Ja dál dat lea. Dat sámi árbevirolaš bábirgássa. Dakkára mii gal leat oaidnán eanet go oktii. Vaikko lea nuorra sápmelaš dahje boares sápmelaš. Dakkára gal lea oaidnán duru ovtta, eanet go oktii. Ja soaitá gal earáin nai leahkit nu ahte dat lea seammalágan go doppe gos mun lean bajásšaddan, doppe lávii ahte dat mu eidde, eadni lohket nuortan, mun logan eidde. Dat lávii álo dadjat ahte ale bálkes dien, diet lea hui buorre diŋga, diet soaitá boahtit atnui. Ja dat lea, dat ii gula vel dan áššái, dan hommái ahte bođii go atnui dat loahpa loahpas. Muhto lei goit juste diet jurddašanmálle ahte ale bálkes, ale bálkes, ja diŋggaid bálko, ahte gal dat soitet atnui boahtit. Ja dál dat lea ge dat, meahtoččun, dat lea gal measta go veahá vuoiŋŋalaš boddu, go dakkár bábirgássa beassá ná njávkat, dat lea oainnat valla máŋga sámi bearraša gádjon. Dál leat mas mii lávet golgat, mun láven muhtin dakkár sisa bidjat gávtti, mun láven dakkár siste golgat biergguid, dat gáfiid, dakkár gássii čáhká sullii vihtta dahje guhtta Norgga Tine helmelk. Dál dieđát dan, dan máhcás gássa. Ja mun gal oainnán juste go geahčastan, ná oainnán čalmmiin, ja mun logan galle gilu biergu dohko čáhká ja galle mielkki dohko čáhká ja galle nuskodosa dahje duhpátdosa, sigareahtat ja dakkárat. Ja nu lávii goit maid lohkat, ale goasse, ale bálkes dien. Dat lea buorre diŋga. Mis eanet go, mii dat lea go maid mánná, mis lea eanet go vihtta dakkár ruovttus, mis nu dat. De mii fertet rahpat ná, árbevierrun dat lea dan unboxingis rahpat de gássa, mii geahččat. Mii oaidnit vel, mii dat lea sáhka, na, das mii lea siste, muhto dat ii leat nu dehálaš, mii geahččat dušše gássa. Dulana bastilis niibi, muhto dat han ii. Ii bastte báhán teaippiid. Ii. Vel leago nu buorre teaipa. Dát lea albma buorre gássa, mas dakkár buorre teaipa. Nu. De. Ja de go oaidnit, dát lea valla nana gássa, hui buori guntton, dat ii leat gostege ráhtasan, ii leat báhán máhccasan ge dat ieš dat bábir, hui nana vuođđu. Dát lea dehálaš dakkár, lávejit sámiid gaskkas hui dábálaččat banánagássat leahkit, dat leat hui beakkánat. Ja dain láve hui nana dat vuođđu ja dakkár leahkit. Ja das, erenoamážit dat leat dakkárat mat bohtet buoremusat doppe lulde bohtet, dat stuorra gávpogiin bohtet dat gássat, mun árven diŋgon juoga. Mii oaidnit vel maid mun lean diŋgon. Muhto juo, juo. Das go lihkká gal valla nana vuođđu vaikko lea ge mii boahtá doppe lulde. Siste dat, dulana niibi, mii bastá dieid. Siste doppe veahá báhpirat. Dakkár bábir go bábir. Ja jus leat oaidnán sámi unboxing nuppi oasi, doppe mus skohter ovtta divvojuvvon. Mun skohterii diŋgon ođđa osiid. Dakkár dat lea siskkobealde. Das manná máhccut dan vuođu. Ja das manná dahkat veahá maid somáid, sáhttá mánáin nai leahkit valla stoahkandiŋga dat. Muhto ii ge buorre diŋggaid. Juo, diekkár dat lei. Jus dan nai galgá, jus hoahppu lea, galgá dá golgat juosat, ahte sáhtát dušše máhccut ná ja coggalit ohcii, čáhká gal dát ohcii. Ge dakkár dat lea dat sámi árbevirolaš gássa, dan gal manná máhccut ná ja coggalit ohcii, jus dat livččii ná stuorra ohca leahkit, gal dat soaitá muhtin stuorra sámiin, ja mii dakkár ruohccuhat, gal lei, ii oainnat dieđe. Juo, no dál dat lei, dál dat lea otná oassi sámi unboxing. Diehko čáhká mielki, duhpát, biergu ja vel mánáide nai sáhttá leahkit veahá mii stoahkandiŋgan, viessun. Ja go dat leat de stoahkan viessun de lávejit áigge johtit davás, bálkestit biergguid ja vuoššat dan gássa sisa nie. Ja dat lea dál homma otná. Bivissa duođai dohko, ii láhppo. Nu.